Nenge, we u lu Tiv, man i lu wuan Tiv, i vihi u yum, m zamber we zamber u lu ungwan kwagh ne, samber a mi keng keng. Samber a kwagh ne keng keng, ne yem hanma or yô nana nenge a mi. Samber a kwagh ne, or u lu pastor, or u lu ortese, or u lu nyi nyi, or u lu reverend father, or u lu nyi nyi cii, m zamber we zamber, samber a kwagh ne aluer wuan Tiv vihi u yô. Samber a kwagh ne u m lamen heen ne keng keng, hanma or yô nana nenge a mi. Hai, nyian kpa shi m de ishima vihim ker, anmgbianev av. I wua Tiv kuma. Anmgbianev av, me Fulani wua Tiv kuma. Ka zamber m due, m zamber ityô Tiv cii ye, me Fulani wua Tiv kuma, hii shighe u hegen ne. Soja man polisi ve fatyô u yangen Fulani er ve de wuan Tiv ga, aluer ve fatyô u yangen ngise je ma i yange kwagh la. Anmgbianev av, ka mo, Nyamkyume Numbe, m due m ngu kaan, me soja man polisi ve fatyô u yangen Fulani u den u wuan Tiv ga. Ve fatyô u yangen ga. Anmgbianev av, kwagh gba sha mzu. Kwagh gba sha mzu. Me hanma or a tôô mzu u nan. Kwagh gba sha mzu hegen, hanma or a tôô mzu u nan. We u lu a agee, u lu ngôron ken party wer ka we je ne, ka we je ne, due hegen, kwagh tser tar Tiv. Kwagh tser tar Tiv, nenge, Mbafiliti mba i lu yilan ve Fulani, ve kase tar Tiv hegen, nenge, ve due mba van, mba wuan Tiv hanma hingir cii, kwagh gba sha mzu. Anmgbianev av, kape sha ayange la yan kwagh tser Mbaiserael, Davidi yange mough sha mi je ne. Ye won ikyav mbi tswam iyol, kua akaa la cii yange fatyô u tôôn a tôô zan ma pe kpaa ga, kwagh kera gba a gbuka ga. We u lu kaan wer u ngu ken toho, i tindi we gbo, ka i tindi we gbo, i tindi we gbo, u fatyô u yangen Fulani wer ve de u wuan Tiv ga. U fatyô ga, i bume Tiv hegen kuma, i wua Tiv kuma, anmgbianev av, m ngu zamber ne. Hanma iyange mliam ma hanma shi, hanma iyange mba wuan Tiv, hanma iyange mba wuan Tiv. Ka i kaa gudu gudu gudu, da ka i, mba da compensating, nenge ga, kwagh gba sha mzu. M ôron a ven nyian, kwagh gba sha mzu. Hanma or a tôô mzu u nan nana due a mi. Aluer u ngu pastor, msen wou u eren ka mzu. Tôô va se a mi. Msen wou u eren, kwagh u lu tahav wou la, tôô va a mi. Ka u va ngohol ior mzu ga. Hegen kwagh kera gba u ngohol or môm mzu ga. Use mzu wou. Davidi yange va a mzu na. Ka mzu la yan lu eren tom a mi, personal use na a mi. M ngu ôron ne, ven, kwagh m ôron heen ne. Aluer u soo u ngeren kwagh sha kwagh ne, nger ken zwa Tiv. Mayange de ngeren kwagh ne ken zwa Buter ga, de ngeren kwagh sha kwagh m lu lamen heen ken zwa Batur ga, m zamber ne zamber. Nger kwagh sha kwagh ne, i lu ken zwa Tiv. Kunya u kôr we iyol you, aluer gba pe u nger kwagh sha kwagh ne, ma u fa ga u nger ken zwa Buter yô, kunya u kôr we u lu Tiv, i lu wuan Tiv, ma u fe zwa Tiv ga yô. De ngeren kwagh sha kwagh ne ken zwa Buter ga. Nger ken zwa Tiv. Er m ôron ne, Davidi yange lu eren tom a mzu na iyol na, ken toho kuran ilev na va a mi. Ka kwagh u u lu eren tom a mi kuran iyol you la, kwagh gbe sha mi hegen ye, va a mi. Kwagh u u lu eren tom a mi hen ya wou, kuran ya wou la, kwagh gbe sha mi hegen ye, tôô va se a mi, va wa ityô i Tiv tile a mi. Va wa ityô i Tiv tile a mi. Ka a lu Aôndo u lu civir yô, va a Aôndo wou u lu civir la. Va er msen, usu u due u nande nan kun ne se nenge. Ka zayol se lu a mi je ne. Ka u we va tile u ngohol ga, m zamber u zamber. Ka hegen se tese fa a lu profeti. U ngu profeti u yan a ou ga. Ken tar Tiv u ngu bumen Tiv, u ngohol inyaregh koson u uma ou man mba ya ou ga yô. Kwagh tser tar Tiv hegen, due er msen, Aôndo wou la a nande Fulani. A nande Fulani, Aôndo wou la ngu nanden Fulani ga yô, a na u kwaghfan ken ityou. Tato kape iyange la mba ve civir Aôndo u mimi. Yan u civir Aôndo u mimi, yange ior ve kase ityav, a na ve kwagh u mimi, ve va mhen u dedoo, ve va ôr tor. Ayange ya i va lan tor ishima i hii ve, mba i sha i ve da fan myeren mve yô. Ya i lan u ishima ya i ve lu fan yô, ya ka ya orgen ngu. Ya a due ka, ya na ôr usu u due hia ior mbala. Shin ya usu hia ga. Elisha ka bia lu a je ne, Elia yange va, a er msen, usu due, nande wan bua, ior ngor, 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 we kpa u ngu bumen ior, ka profeti mba Baal u lu nahan. A lu u due nyian, u va, u ngu a kwaghfan, ka u ôron ior mbamhen vev. Er lu za iyol, via ne er lu za iyol ter na, via ne er lu za iyol u ngô na, via ne er lu wuan ior, hegen mba va wuan Tiv, va ase va ôr nen se myeren ne ma ior mbala ya se hemba ve ityav. U ngu a kwaghfan, aluer u ngu a kwaghfan yô, u yila iyol you u ngu pastor, u yila u ngu profeti yô. Hanma profeti nan va, u ken tar Tiv u nan hen nan ngu profeti u mimi la, va er msen. Va er msen nahan, i de u wuan Tiv. Di a Fulani ve nyôngo se ve yem, u su hia ve. We kpa ka mzu wou je la. Hegen kwagh gba sha mzu. Davidi yange tôô mzu na u yange lu eren tom a mi yô. Yange i va nan un gbuka, i kange un iyol u tya la, m zamber ne zamber. Yange fatyô u mbum u nguhar tsô kpaa ga. Or u di kaa er, yam ikyambi i tya, a yam ikyambi gbuka a na u, shoja kôr u a ngohol. Kpa mzu wou yô, u fa kwagh sha mi ga, va a mi va war tar Tiv. I na u kuru tya. Sha ayange la, kape yange kwagh va tser Mbaiserael je ne. Yange Davidi yange va, tor u yange lu tor, Saulu yange kaa un a na, or u nan hemba Goliati, a er a nan nena? We kpa nyian u va zenda Fulani ken tar Tiv, a nger iti you sha iwen, or u kera hungur a mi ga. Nenge, early 80s, kape yange Fulani man ve hemba Tiv je ne. Early 80s, ka early 80s o, ka Twenty Kobo. Mbagenev ve fa story la ga, ka Twenty Kobo, yange lu un tswen, yange i yila ka Twenty Kobo. Mba ve fe story la, yam i m ôron nahan ne, ve fa, pine kwagh u yange Twenty Kobo, un tswen er ken tar Tiv u zendan Fulani yô. Tar Tiv Fulani yô, ve lu everywhere, yan se ma nono, pepe zan zan aikighe i lu ma nono, i lu zenden a dua ma nono. Ka nyi ngu yan ve wa iyol u ngohol tar Tiv kpôr kpôr je la? Ka nyi kwagh i ne, i mough sha i tile sha, hanma iyange ya bua kpe, ya kwagh gbôghom sha kwagh la ga, anmgbianev a? A lu bua ngu kpen yô, u Fulani u social ka bô ne nyom usu ne yen. So, wan di bua, bua kpen nahan ne kpa hemba or Tiv. Hanma iyange mba wuan Tiv. Hanma iyange mba wuan Tiv. Uma u bua, gema hemba uma u or uma ce. Hemba uma u or uma ce. Anmgbianev a, kwagh gba sha mzu. Hanma or a tôô mzu nan a due a mi. Se ta ne Fulani, ve yem. We lu Orkristu, we kaa we mzu doo ga yô, va ase va er msen, a lu ka mimi u ngu eren Kristu la, ka u ya ou ga yô. Or a de ka bume or hegen ga o, or môm nan de ka bume or ken tar Tiv ga. Or a de ka bume or ken tar Tiv ga, hanma or a va mzu nan, a er tom a mi. Hegen kwagh tser tar Tiv, kwagh gba sha mzu, u waren tar Tiv. U waren tar Tiv. Aôndo na se ave, se ese se yisu. Se ese se ver mnger, na se er msen yam mnger ma mo ma va kohol se ga. Ka adua u i tesen se hegen je la. I ver mnger na iko, i na u ave we, we u eren msen yam mnger ma mo ma va kohol we, we u na jighjigh. Ka kwagh shon la ga. Kwagh gba sha mzu. Davidi yange lu eren tom a kwagh na, ken toho ca je yange lu kwagh na iyol na, tôô akaa lu eren tom a mi, yange lu wasen, wala va tso wa tar Tiv, anmgbianev a. Gayô, gbuka police man soja yange nyôôm, ve yange Fulani wuan tar Tiv, kape a wua Tiv zan zan, a va nyôr Makurdi, a nyôr Gboko, a wua tor. Aluer se continue nahan, memba ve wuan tor, a kôr mbior na a yem a mi. Tsa tsô inya i Gboko kpa Fulani yam bee, inya i Makurdi kpa i yam i bee. Di tsô ye ye ne na ve ne nder, Tiv nder nen o, nder nen, i wua Tiv kuma. Tiv nder nen, i wua Tiv kuma. Anmgbianev a. Ka mo nyam kimi, shima i vihim keregh. U den u yôngon a ngu ne mbu den u yôngon ga, mough nen sha. Tiv mough nen sha, ne ya kuma. Ka kwagh pati ga, ka kwagh Tor Tiv ga, ka kwagh gomna ga. Hegen ka hanma or a tôô mzu u nan. Ka u wou, ka wen, ka or a lu ne na, we wo we ne na, hen ya wou we. Va mzu wou la, va mzu wou u lu a tahav, u lu nôngon wan wan wan. Ikyaa i pati ka u nôngon la, mzu u lu a mi la, va a mi, se er tom a mi. Iti you i za, u de u sônon sôn inyaregh, u de u sônon sha office. We lu a ta, u de u sônon sha office ken tar Tiv. Iti you a nger, hegen m ngu yilan Twenty Kobo. Un a lu uma hegen ma lu yan luam. Un a lu uma hegen ma lu yan luam. Ka gbuka ga, u lu a gbuka yô police kôr u. U lu a gbuka soja kôr u. Man soja mba ve kôr ya lu kôr a lu Tiv tseegh, a kôr a kôr Fulani ga. Ca tsô ka Fulani lu van lu va kôron se ye. I tinde Fulani, ye ve va, ve va kôr num. Fulani mba ve lu wuan se ne. Fulani mba ve lu wuan se ne, anmgbianev a. Kwagh gba sha mzu hegen, i wua Tiv kuma. Hanma or a tôô mzu nan a due a mi. Kwagh gba sha mzu. De shi m lam shin hemen.